Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 19 tut 1 ciq kèní 10 ciq dòng taq kèní íe. Sakiu nøt vwv́ngshì ráì we. Yesu nø Yeriko mvrìng svng gùng nø chv̀ng v̄le. Sakiu wa tǿò we kuyà gúnshú vjì mvgv̀m tiq pè gø weyv́ng v̄le. Yesu kagǿ í we svng ang yv́ng mvyǿ we gúngtø̀ we í vsvng lùngsuk í dvkøqò rvt nø yv́ng mvlúnò. Wervt ang nø vsvng kaq Yesu dilv́m dv́nshì dv̀ng svng ang svng yv́ng lúnlv́m dvpvt nv̀mgwè tiq tø̀ng svng rvlá ngá mì. Yesu weyv́ng tuq ráì kvt kvngngv́ngshì yv̀ngò nø ang svng, Sakiu á, boq èlashì daq, pàwá wani dèní ngà nø nàchø̀mø vl rv̄nge v̄lò we. Wekvt ang cv̀ncv̀n lashì daqí nø shaqshaq wa Yesu svng vtōò we. Welòng svng yv̀ng bǿà kvt vsvng shvngbe nø ang nø mvrà vl vsvng wepè chø̀m taq yøpmá mì wa vbønshìe. Sakiu nø zv̀ng rip dv́ngí Vkàngpè svng v̄lò we nø, í yv̀ngò Vkàngpè á, ngà dvzøm dvcì vdv́ngrì nø tiqkaq høq shv́mhoq dvshàrì kaq ngàí cílv́m íe. Vrá ngàí kagǿ svng pà tiqpv̀n vmvpmv́m bǿngà nøng nø vbì dvtv̀ng tvlē vtv́ngà ngò we v̄lò we. Yesuí ang svng chutchv́ng jejú nø dèní yachø̀m taq tuq daqí, kadø íe wani ang gø Abraham pvlí pvlaq tiq pè ni íe. Pàwálv́m wani vsvng angcè pè nø vmv̀ngrì svng lá nø chutchv́nglv́m dvpvt dí daqí v̄lò we. Dèní tá lú nì we mòngkà taq dòngnøt mvcø̀n shvla we vní pè tvrà dv̀ng svng rø̀ lún bǿshà. Nvmlat tiq gǿ nø Elisaí nø gvray nvng angò kv́m we dvng màshvmá ngò nø angò shvla we vjv́nglaq yarì lv̀ngdø̀m høqshaq dø̀n ngv̀ng we yv́ng lúnshìe. Vní gǿ wa gǿ nø Kristu nvng vhøm bǿì yv́ng kèní angò pvlacè dvng vháng vlún yv̀ngà we Sakiu í yv̀ngì. Ang nø màdvrá dø Roma svngrì kaq kuyà gúnò yv́ng kèní mvmè nøng dvkǿmshì yv̀ngì. Í we lv̀ngdø̀m taq dvdv̀m shá lúngà. Angò nøt taq Kàng Yesu svng gvzà yv́ng mvyǿ we nøt dvn vl rvt nø nv̀mgwè tø̀ng svng rvlvng weí Kàng Yesu svng yv́ng lúnlv́m rvt dvzaqshì yv̀ngì. Yesuí chutchv́ng jejú nø dèní yachø̀m taq tuq daqí, nàchø̀m taq ngà nvrshìlv́m íe wa nø Sakiu svng vl yv̀ngà. Sakiuí gø Kàng Yesu svng vtō yv̀ngà. Kristuí Sakiu svng kuyà gúnò lvpat kèní døngman we dvng svng língshì dvzá rò nø chóngnøt tvrà shv̀ng dí shálv́m rvt mvdú ngà yv̀ngà. Nøngmaq gǿ rvm nø té shvla we lvpat svng poqshì lúnlv́m vlǿmshàìe. Sakiu nø Kàng Yesuí go bǿà mèpvng lvpat shá shǿngtø̀ng shv̀ng gùrò nø lvpat shá shǿngtø̀ng í we Kàng Yesu svng lá lún yv̀ngà. Nøngmaq shvngbe gø Sakiu í dv̀ng wa lvpat shá svng vlíng vpo lúnlv́m rvt Kristu kaq svng røtshì laq lúnì. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøq lv̀nglaq tuq daq.